Tham ob lub twg. Sim tham xov tooj los seb puas muaj los nrog Mab Mes Kas hu los. Puas yog muaj ib tug Mab Mes Kas nyob qhov twg yuav hu los rau yus. Ces yuav tau mus thaij duab loo fev, pab mus nrhiav qhov chaw thaij duab tso. Ntshe qhov ni no xwb ha, dab ni ntoo no thiaj zoo rau yus thaij duab. Kuv thaij cov no mas ua kom Hmoob Mes Kas tuag kiag rau kuv thaij tes xwb. Cov no mas ua kom cov niag, cov no puas tsis Mes Kas tuag kiag xwb lauj. Cov no ces yuav kom yus thaij rau Hmoob Mes Kas nyiam mas yus tus thaij yus lub ncuav thiab. Cov mas thaij kiag yus lub mis thiab pab. Tshaj tias niam zoo tag li lawm. Ua ntshe sab twg tuaj los cov niam yuav ntxim hlub ntxim hnyiab. Ntuj, cov niag zos cov niag ntxhais hauv lub zos no mas ntshe yus yog tus haib tshaj plaws li os. Cov yuav mus zoo nkauj. Yus niam yus txiv mas twb txawj yug tiag tiag li lawm. Yus mas, kuv cov ntoo yam no zoo zoo txog, loj kawg, siab tshaj yus. Tej hav ntoo yam no los txias kawg li. No las ntsib kiag tus hluas nkauj mas coj tuaj ua si hauv hav ntoo yam no mas ntshe tej ntoo yam no yuav zoo heev, yuav loj zoo txog heev. Ces ob peb hnub uas pab hais npawg Qav Kaws wb tuaj txog. Ua li no kom txob faj heev thiab. Peb yuav npawg Qav Kaws wb mus tham hluas nkauj saib puas muaj hluas nkauj tso. Npawg Qav Kaws lawv zos muaj hluas nkauj kawg na. Ub, tus thaij duab pem yog hluas nkauj sav zoo nkauj luaj. Tab sis pom li, ub, hluas nkauj tiag yog. Peb tham tso. Leej muam, tsis tuaj las ne, koj lub npe hu li cas na? Kuv yog Paj na. Koj puas yog, koj puas yog tus Zuag Paj nrov nrov phav 20 no? Yog mas, kuv tab tom mus thaij duab xeem Nkauj Ntsuab, kuv twb tau thib ib rau phav 20 na. Leej, yog, leej muam, nej puas tau muaj tus na? Los nrog mas coob li coob los sis mas kuv twb tsis nyiam li, twb tsis muaj cov zoo nraug li. Nyiam kuv. Koj hais lus xu xu siab. Tsis txhob dag mas. Nej xua xua, nej tuaj tham peb, nej sawv tsis tau peb. Nej twb yog niam Nkauj Zuag Paj nrov nrov, peb twb yog xav pom nej li ntawd, peb yuav puas koob ua npe, tsam kuv niam lawv pom lawv cem. Paj, koj niam lawv puas nyob? Kuv niam lawv twb tsis nyob os. Ces wb mus nyob pem nej tsev yom? Kav liam, tsis mus. Mus kiag, tsis mus, tsis mus. Ib ntsis kuv niam lawv pom lawv cem, tsis mus, tsis mus. Ub, niam Nkauj Zuag Paj no khoom ntshav kawg. Aib lawv mas khoom ntshav yam. Nej khoom ntshav, aib lawv mas muab peb ua teb ntuj tag li. Aib khoom ntshav tiag. Haib tshaj, nej ho laib niam Nkauj Zuag Paj thib ib yam. Tshaj li ntawd. Niam Nkauj Zuag Paj, ntawd na kuv pab tsev lawm. Ntawd ntsoov na, txhob ua si dua na. Nkauj Zuag Paj, ub, nws xyuas tas, tej leeg tej muab qe los pawv tag li, ntshav kawg li. Ub, nyiaj pawv tag, niam Nkauj Zuag Paj muab au tag os. Ub, hnam no me sav, cas tsis nyob qab siv os. Nws Nkauj Zuag Paj tus ua nrov, ntshe neeg twb muab ua tag tsam mob phem mas. Tsis nyob qab siv tej no, yus mob phem yuav yuav. Kav liam mas, tej tus zoo nkauj mus li niam Nkauj Zuag Paj tuag los tsis nyog thiab. Hnub no kho siab dhau, tshawb xov tooj saib, kuv muaj cov hluas nkauj zoo nkauj toj siab yuav tshawb saib, kuv muaj cov zoo nkauj yam li niam Nkauj Zuag Paj. Cas tsis lam ntsib ib tug kom zoo nkauj yam li niam Nkauj Zuag Paj. Ntsib kiag sav, cas niam Nkauj Zuag Paj yuav zoo nkauj tag npaum li. Tom lawv cav cav tias tau zoo ib nyob rau hauv teb chaws Nplog no los yeej tsim nyog lawm. Yog tias tau nws los ua kuv tus hlub mas ntshe kuv mas ntshe zoo siab heev tias no ces tuag yeej tsim nyog lawm ntag. Ua cas nws nyob rau qhov twg tsis tau paub, xyov nws nyob qhov twg, muaj tus coj mus tham. No pas hais mas qhov twg mus tham niam Nkauj Zuag Paj tso, niam Nkauj Zuag Paj nyob xwb ho. Ua tsi xwb? Tab tom saib fev yus pom niam Nkauj Zuag Paj mus xeem Dalas tom hauv teb chaws Nplog tau thib ib yus. Tus no xwb. Tsis, ua no tas ne. Yog mas, yog kuv mus xeem Kaus Lim los tau ob peb hnub no xwb kuv tau thib ib yus. Yog, kuv zoo kawg os. Koj tsis tham pais li. Yog mas, yog. Koj paub hais tias kuv xeem Kaus Lim los tau thib ib, kuv zoo nraug ua cas nyob peb lub zos no ces kuv yeej khoo tag li thiab cov nkauj na. Kuv koj ces zoo nkauj kawg li, tiam sis xyov qhov kuv muab ua no, ua no tas, pom tiag li, ob xib no. Ob xib ntag. Ntshaw cov koj, cov koj mas coj los puag mas yus mus khaws txhua hmo tsis so li yog. Koj paub yog peb xeem Kaus Lim kuv zoo nraug tshaj plaws, cov nkauj Kaus Lim mas lawv mas khaws kuv tsheej tshua tsheej tshua tes ces kuv ces cuag qab khoom, sab li sab, sab qhov ntawd khaws thaij duab. Li ntawd ces niam Nkauj Zuag Paj tseem zoo tshaj qhov hauv no thiab ces koj coj kuv mus tham hab mog. Pais ces pais. Mus ze khaub ncaws tso, khaub ncaws ntub tas tsis tau hnav, lub niag me cas yuav mus hnyav luaj li. Es koj paub niam Nkauj Zuag Paj tseem ib tug thab? Lub ntawd thiab. Lub no ntag los? Ntawd pas xab mus pom. Khaub ncaws me nyuam no los liab nrog kuv cov ces kuv tsis zoo nkauj. Tshaj li leev. Tus no, tus no tseem ntxim hlub tshaj hauv daim duab li thiab. Kuv ntej kuv xeem tim Kaus Lim tau ib kuv ntej os. Tseg kuv, koj tom qab xav tau ib teg lawm. Tseg kuv, tseg kuv, tseg kuv. Koj tau ib teg ces kuv Xav kawg, tus mus, tus mus, tus tom qab kawg no cas tseem muab hle tiab ntej thiab ua mob siab luaj. Mas muab hle tiab luaj, koj pom tas os. Tsis yog, kuv tsis tau ceev faj tias muaj rab xub ntev, kuv los tsuj nplees kuv thiaj muab hle tiab xwb. Tsis yog caj pem, kuv tsis qab pom li, xyov zoo cas li os. Rau qhov tias kuv ntaus plees tsau nti xwb tsis pom dab tsi li ho. Lawv qab mas tsev pais. Kuv khwv mas. Mus koj ua tsi, koj tsis kam xav tau xwb. Yog li ntawd kuv thov koj tus lej xov tooj thiab tau hu rau koj puas laib os? Laib mas. Muab los kuv saj kuv xeem ab xeem 555. Li ntawd ces tej thaum kuv mus tsev kuv hu tuaj nrog koj tham. Rau qhov tias nyiam koj tab sis tau pes paj tais ua kuv ntog thiaj li ib sij huam thiaj muab koj daim tiab hle laib thov txim. Ntxim zoo kov tiag, xav khawm. Nej mas thiaj li, dab tsi ntawd na yom. Saib plab los peb noj mov os. Tse, tse lawv Muam Zos Paj coj nrog tsev a. Koj tsis tos kuv, koj los nrau qhov rooj, los nrau kuv teg ntxeev hlo lawv tus nus nte tau tus nus. Txhav tias yog lawv txiv no. Lawv tus nus, lawv tus nus xwb ces koj, koj tsis nyob nraum zoov tos, kuv twb kom koj nyob nraum zoov tos es koj twb tau ib teg thaum koj tuaj thawj zaug es koj tsis tos, koj tseem kom kuv nyob wb ob leeg mus hauv tsev thiab es tus nus los ntawd kuv thiaj nrau qhov rooj tag mus. Tshuav ib teg ntxiv koj mam los tom qab li no, koj yuav. Hais tsis ntawd kuv twb yuav xav kom kuv ua ntej koj twb teg na, koj twb tau thib ib na, koj twb tus paj xub tseem hais ntawd koj tsis zov, koj tsis zov na, kuv twb kom koj zov, koj tsis zov koj wb ob leeg mus kag mus hauv tsev. Koj na, kav liam zoo kawg qhov wb tsev. Nyob ib leeg hu rau Zos Paj, Nkauj Zos Paj puas nyob tsev, yuav mus nrog Nkauj Zos Paj nyob zog, kom nws pliaj xuab dhau, nrog nws mus tseem ua xiam phem tas poj koob ntsuab tas thiab tsis tau hauj lwm li, hu rau Nkauj Zos Paj puas nyob tsev tso. Hello, koj puas yog Zos Paj os? Yog los? Es yog li ntawd no koj puas kam ib pliag kuv tuaj nrog koj nyob los? Thiab koj niam koj txiv puas nyob tsev na? Tsis nyob lawm. Ub, zoo heev li ntawd, ib pliag kuv tuaj nrog koj nyob na. Koj paub tias nco koj heev, xav pom koj na, xav rov qab tuaj nrog koj nyob. Wb txoj kev hlub saib puas yuav loj tau na. Koj puas kam los? Ntawd kuv tuaj na. Ntawd es kuv npaj kuv mam tuaj saib koj los. Ntawd, no mas kawg tau tsuav tsuag yuav saib qhov khoom seb. Ub, ntshav kawg, yog tsis niam Zos Paj mas kuv xav tias zaum no ces niam Nkauj Zos Paj lub cev npog daws tsis nyoog ntxiag xwb, zaum no tau hauj lwm xwb, ntawd mas pais npaj khoom mus hais Nkauj Zos Paj. Tsaug zog ib tag su no, sab loj Ntxoov Muag pais tham nkauj. Ntxoov Muag, ub, txias tiag. Ntxoov Muag hav ntoo txias kawg. Ub, koj xav mas Kawg, tuaj. Nyob tsev los Nkauj? Nyob tsev xwb. Koj tuaj mus dab tsi? Tham Nkauj Zos Paj. Ub, Nkauj Zos Paj los? Kuv yog tus es lawv tias xeem Nkauj Ntsuab tau thib ib. Kuv tab tom mus. Yog ntawd ua no, nrog koj mus thiab wb mus saib. Koj txhob mus, cia kuv mus, lwm zaus kuv mam coj koj pais. Kuv nrog koj pais thiab. Pais, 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 wb pais saib na. Nyob nyoos ntawd mas ces lawv tsuas tsuag no thiab txoj kev hlub thiab ua rau ob hnub no yus mas kho siab tshaj plaws ntuj ntuj. Xyuas seb, ntuj, tsis paub tias tawv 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 khov tsuag ntuj ntees rau plab qaib xwb mas ntuj ruam ntawd. Ob hnub no ces yus tsis kho siab dhau xyov li. Nco tshaj plaws li. Lub tsev tiag. Nyob, nws tias nws nyob hauv tsev na. Koj ntej. Paj lawv cav, nyob zoo Nkauj Zos Paj. Nej mas ua rau peb xiam thaj tas tiag. Ua li. Ua li. Lam kuv ho hnub ib nplej wb tuaj, wb ua xim phem tas li kuv tsis tau cia saib kuv daws kuv nplej zov qhov rooj nplej tsis zov li tus nus los wb khiav tawm kuv rooj poj koob ntsuab tas yog qhov zoo qhov no xwb yog. Xev xev na. Kuv tias kuv tseem haj yam tshaj koj, kuv tias koj li los kuv tsis laib teg na lawv, kuv haj yam cia kuv ntej. Koj tag nrho kuv nkaus nkaus na. Ua li. Yog. Ab tij ni. Ua li. Yog. Kuv los ntej tus koj los na. Yog. Ntawd nej, lim los hais tias, qhib me aiv luag pom mas cas yog nraud lub cas kiag mas. Hov, txhob thaiv tus thaiv mas. Nej mas lub kawg thiaj yog. Nej tuaj saib cov peb. Nej txiv yuav hniav lawm. Nej mas thiaj li tiag lub, nej mas thiaj li yog nej. Ua txhob nti tej khawv pliag, tsev neeg poj niam khawv xav khawv poj niam. Cas kiag. Koj heev tus khawv thiab mas. Khawv, ob leeg khawv. Zuag Paj, ua tsav li yus. Khawv, qhov nyias xwb yus. Cas kiag mas, nej mas, nej yuav tau li lawm. Koj paub hais tias tawv tawv, nyob tsis tau nyob tuaj nrhiav koj. Cas kiag mas. Cov niag ntsej muag no li cas qab tuaj qw ntawd kuv rau kuv tsis zoo kos tooj ne, saib nas kuv kuj tsis hnov li thiab, kuv sim tawm mus saib seb. Neeg no na. Ua li ne mog, cov neb tuaj qw li, koj xwb neb saib xyov kuv ua cas no, koj tias kom txhob tuaj qw na. Zuag Paj, koj es, cas niaj hnub cia hluas nraug tuaj sib thaij ib yam tej tog vaj tog tsev no, me kab me ntsaum qaib npua tej tuag tas tuag aws tas li na. Ib niam los ces kuv rov qhia niam thiab tiag, tsis txiaj na. Ces kuj nrog caw kiag nkawd mus nrog Hmoob mus, cas Hmoob ua tsis nrog koj ntsib koj mus ho Hmoob ua khiav Hmoob lawm. Neeg koj tsis tsim txiaj, los tsev. Cov niam ua tej kwv tij dab ntub mas niam tub tas li. Muaj ib tug nyuag dab ntub no kheej pw tso, ib chim seb puas muaj Hmoob tuaj tham. Thaum, tus Zuag Paj ntawd zoo nkauj kawg yog kuv nyiam kawg. Yog neb xav tab nas tso tsi. Koj pab tsi. Neb pais tham Zuag Paj no, neb puas nrog kuv pais, yog nrog kuv pais ces peb pais. Li, wb pais ob xub dhau los yog kuv coj yawg Npawg Kas wb pais, wb mus ob zaug ces sab dhau yog. Ua cas ho sab mas? Tias dab laug nyaum dhau, wb mus ces wb khawm khawm qhov rooj ces dab laug tawm plaws tsis tuaj ces rho xyov rho tsis ntau wb tej tej hnub qub yaj los zog ces wb sib txhub kev khiav. Tsis tu wb mus wb mag dab laug ib tau. Ntawd zoo nkauj kawg tiag, Zuag Paj ntawd zoo nkauj kawg. Loj siab kawg lawm. Tab sis tus nus nyaum dhau yom, tus nus ntawd tsis ntshai. Tso hnub puav kom nws tus nus txhob nco qab no yom. Tsis pais ces kuv pais na. Tus npawg ntawd tham Zuag Paj thiab los? Yog nyob tiag. Nyob tiag. Ub, tej no tshav ntuj kub kawg. Ntxim noog da dej ua tim nej teb puas muaj noog lawm, tim tus kwj ha thaum ob hnub ib pais cuab na. Mus cuab noog yom. Nqa hlua tom kuv tsev no. Kuv nyob he. Kuv nyob ha. Ub, cas tsis pom li, pom ib tug neeg li. Ub, nyob no sav. Ub, twb yuav luag pom li. Ub, hnub no tshav kub luaj tsis nco qab hnav tsho ntev thiab, pais pov zog no, pais nqa tsho ntev hnav tso, tshav kub dhau. Ub, tsov tom Zuag Paj ntawd tsis kaw qhov rooj ne. Ua cas lawm, mus qhov twg tsis kaw rooj li. Zuag Paj, tsis txiaj li. Zuag Paj, nta lub ntiag tau tej nus tej nws tej tiv tsis tau nrog koj lawm. Neeg koj tsis txiaj tsis li mus yuav lawm. Tsis yuav, ua tso ces tag ua ua. Es tij yog wb tab tom tshuav no, koj tsis yuav xwb na, koj yuav los muab koj saib tsis tau peb no. Tsis yuav, tsis coj mus xwb. Sawv, sawv ces nrog Hmoob mus. Tsis yuav, tsis yuav, coj nraug los nyob no, ua rau tej me qaib me npua tej me nas me kab me ntsaum los nyob tej vaj tej tsev no xu siab tuag au tas, phim dab phim qhua tas lawm, nim no koj cia nrog lawv mus xwb. Tsis yuav, twb tsis tau ua li. Tsis tau ua li cas? Tsis yuav, sawv, sawv los mus, tsaug zog los li no xwb na. Cia li mus na. Tsis yuav, mus, koj twb nyiam los lawv twb nyiam koj thiaj li tsaug zog, tsaug zog los lub qub ces koj cia li mus na. Dev no tsis tsim txiaj li, muab yuam kiag rau lawv ib tsis niam los kuv mas ua zoo hais nkawd xwb mas. Ua rau luag tsis tau mus teb thiab. Tsis muaj, tsis xav yuav txiv, tsis xav yuav koj, koj twb tsis ntshav, ntshav, ntshav.